Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukuru poli. Donggo totonggadu ngodi minggu yilalu ito lodudunggaya. Syukuru u ito donggo ilohiyaliyo umuru, u syukuru ohiyango donggo lotoduwo. Insya Allah ito amiyatiya debo isehatiya ikuwatiya hiyo rijikiya to dulahe botiya tunggulo mola ahiriya wawu uti pe'i aminiya. Amin, ya rabbal alamin. Mongodula'a mongowutato tantu li ma dapa-dapato. Wala miyatiya utato, dabo to owoluwo lamiyatiya u mamayi lohadiriya, tantu li debo ma mosilita molo'iya. Wolo u silitalo, u wali-wali to Hulontalo. Iya. Iya. Jo, toduwolo. Iya. Iya. Mamam tamiya ta ito. Iya. Ima yo lo. Iya. Enggak boleh mati apa tolo barang. Iya. Latihan, latihan. Iya, iya, aman yo lo. Iya. Jo, alhamdulillah kuni, dulahe boti poli. Jo. Onggo lanto-lantong. Onggo lanto-lantong. Jo. Jo. Donggo tingga-tingga. Tingga-tingga. Donggo lingga-lingga. Lingga-lingga. Donggo mali olo tongkula mako lo kolongoti. Mako. Mana? Jo, titin tapi, mah. Tapi itu bahasa modelomo uwito. Oh, jo, jo. Kolo-kolongati uwito uduti'o nana'o to patulo bela ngiyo-ngiyo tabo, hemo ta kolo-kolongati uwito sambe situ Bete atau bete anu, polo-polotiyo kan tu senior polo-polotiyo. Jo. Oh, iya, jo, polo-polotiyo. Onggo polo-polotiyo. Jo. Jo. Nah, uti boti, dabo Dabo uti poli debo tato boli patulahu kuni tato pangimba poli mahemo mangimba mahemo. Oh, jo, jo, jo. Memang deh. Pemadea. Mantap, ulang jo. Terus, ya. Jo. Jo. Toil papole beli hepolotobe ma. Polotobe. Jo. Tolo. Nah, wate itu. Pomulala binte olo sekarang ma lutama, jo, hepomade'a. Ma lutama lolude. Jo, uwito. Jo. Nah, utama hepongotolo pe'e hali mahale? Ma uwitolo. Jo. Ya, onggo polinggo, onggo sembo, onggo wakutu lo pale tato pangimba. Jo. Petani. Tapi isap jari. Jo. Karena wolo ilumbalalo taluhe da'a. Jo. Woluwo ta tilapuliyo bo e'engkade. Ah, banari. Uwaliyo iluntungi tuli-tuli lo wongolo. Jo. Bolo bo ta lelemulo boti ta poli debo. Jo. Nah, uti boti jo. Dadata boti u. Jo, bo tula pale kuni. Jo. Nah, uwito. Iya. Yang pertama mamulahu. Iya. Nah, uwito. Kan ma'o ti ma dadata ta hipongotola ti. Iya, mau apa dua? Dabo bo sabarilo wanu ilumbala lo taluhe da'a. Da'a, jo, jo, kuni, jo. Iya. Nah, uti boti memang rugi total itu, apalagi tidak masuk asuransi pertanian. Banari kuni, jo. Karena ongkosi lo motoro pangibatiyo, lumayan, lumayan banget. Yo, ti mata bebele, Tata Inka. Yo. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, bolo. Jo. Jo. Alhamdulillah, sehatiya. Yo, yo, yo. Tata Inka sehat. Alhamdulillah. Modal. Iya. Modal. Iya. Boti, iya, mangau-ngau ari ma'o lo mang. Iya, titila radio. Titila radio. Iya, dah. Lanjut. Tata Inka we ma'o dipongai lo ilate. Lobunto. Tan hemotubu ulo ti wapili kuni. Ja, ja, ja. Hah? Tan hemotulo apangi, jawabe apangi. Oh, Intan, jo. Ai, hai. Oh, hemoolo. Intan ilo stunting, iyo. Loloyota. Lah, wala alati adita Tata Inka yingo-yingo dati, hemoloading. Internet. Bikin malas ini dia ini internet, Papa. Longola? Loloyota. Ya, maksudnya? Internet. Ini anu ulangnya dia kan jaringan. Ya. Jadi dia jaringan. Wah. Mama, lo kan bajingan. Bo malali bajingan talo di. Ya tadi bajingan betul lebe-lebe ma'olo. Bo nenge-nenge uliya, wah. Oh, mamowali lo'uli tadi. Atede ba penting malohumaya, Mak. Ma hinta wolo Tata Inka. Itu. Ente, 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 oluwo. Ente. Alihe? Ente. Tayi de me ami. Kaka itu, yo. Wanti bo tangongolo, nggo kikiyo 80 lami tawito be. Itu pun dipolo patato. Itu. Oh, begitu. Iya. Itu. Ye, woluwolo. Woluwolo. Wali, ola botali huwala lo udu. Iya, ola botali udu. Wum nano wa. Ola botali. Iya. Tinggal dia ma'o ma piluhumaya lo udu. Oh, ja. Odito. Jo, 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 wah. Iya. An bolo tadi ami-ami. Malomolutu ja muli-muli menggo ami ja motota motubu. Iya. Oh, odito. Ya. Oh, dia pun. Oh. Oh, iya, paling banyak. Iya. Polodulahe uwito. Polodulahe. Iya. Titiyale. Ya, mama. Dedi luwalo tomboli itu. Ya. Ya. Tapi odito. Haragaliyo titiyali. Hasilnya ja boti wolo, ja, ya kurang berhasil. Iya. Iya. Makanya betolo botu. Iya, ilangi produksiliyo. Bahkan paling monto di luar mayi, hepomasoni sa setengah. Nah, begitu. Nah, momahaliya begitu karena dia bo modal tohai begitu kan. Iya. Muli teh biaya. Iya, iya, nah, itu harus. Pertama yang lebih tulat, bongo pomulo. Dua de me ulo tahu. Pohile matongo wale. Diya wawu pele ma bulo tapo. Diya tulalo. Tulalo. Watiya lebe he mpomulo ma, diya mati lima mati tulalo. Ya. Iya. Kue wala tawu poli itu. Iya. Wala binte, mana? Ya, ma mali. Yang penting unggolo he. Tam-tam to ma. Ya. Intan. Banari itu. Banari, jo, jo. Iya. Insya Allah, jo. Banari. Iya. Ta ja biasa. Ta biasa. Jo. Jo. Banari. Bo mo hepal. Ya. Mamo hela-hela ma'o. Jo, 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 jo. Banari. Insya Allah, insya Allah. Jo. Janda muda? Iya. Tata ingka. Watiya o kisah beto to janda muda. Hobi latiya beto ma'o monga kue, jaman he tanggula janda muda, kue. Kalau wala'a ma ti papa, ada janda muda di dapur. Langsung tolomi hila bisa-bisa. O tali wati, o ta hilawo janda muda. Oh, uwito. Mau itu. Wala'a botiya jalan kula kue, Papa, ada janda muda di, wala merah muda di dapur. Tiyo ma opo-opoto. Ma wadu palati, ta bisa-bisa mayi itu wali tita. Ibu dia ma diya ja janda. U ja tali mayi tuwa ma, ti mayi napa kue janda. Oh, bo malayi bo kue. Longola bila meheli na tanggula meli ni sawali ma ada janda muda di dapur. Banari, ama, mali, mali. Tingga ita ta ma longunte tiyali ma. Jo, jo, jo. Yo. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jangan dia dapat kalau ngunti. Enggak, enggak. Ya, enggak. Tata ingka petan wong kita mete mamur limo. Wolo hilawo, wolo hilawo moli. Wolo hilawo moli. Ya. Iya, iya, iya. Tingga malo poboh me patate lo, lato lo he utuh. Nah, itu. Curang tiyo. Makanan sampingan olo itu harus ada. Ya. Wanu to mongopanggola mayi, ponga ma yi'o u diya'a. Betul. Pongawahu. Nah, itu ada. Diya lo tiap mongawahu. Iya, ponga ma yi'o u diya'a. Botiya umpamanya beto ma'o lopalito tunggu tuhelo kan. Jo, jo, jo. Uwito pe tahuliliyo. Jo. Padahal kalau odungga lo liyango, jo, de umpamanya mo menghadapi 1 Muharram atau 10 Muharram. Jo. Di sebelum itu, ito olo ponga ma u diya'a. U ponga ma u diya'a beto, u dipo lo to delomo bele, u to delomo bele tawu monto pale. Oh, pale. Monto pomongataiyo kasubi, polodeyo lambi, uti wayati olemu. Nah, uwito beto ponga ma u diya'a, u ma woluwo, ma watu-watu ode 10 Muharram. Gitu. Uwito beto maksudliyo. Jo, jo, jo. Wanu tadiya botiya opohuhama, wale tinggal lo monga u diya'a, mengadu pot. Mongalupo, mongawahu wale. Iya. Nah, dia boti, ya, tunggu menunggulah. Iya, iya. Iya, wale ma tunggu menunggu sampe bungku. Bungku, wale. Sampe bungku. Iya. Tinggal kota lapor mamo. Ma hulaliyo. Iya. Na tiba tijo. Dan mong hula tapo lita, monto bulu kato wolo poli na. Iya, ndak ti, ya, ami titi dahulo poli tato. Iya. Ta karaba. Beto ba'alo binte olo lumayan. Sekarang ba'alo binte ngo'inta mola wolo kuni. Laku, e? Yo, boti ai. Pernah watiya to pesta. Ternyata di pesta, yo, ada hidangan tradisional satu meja. Pesta kawin, pesta kawin di gedung. Di rumah, bahkan di gedung pun so ada. Macam gimana? Kan biasa dia bawa coto toh. Ya. Uti sudah ada olo makanan tradisional. Oh, pas rasanya Gorontalo. Memang tradisional. Itu jelas. Uwito. Wawu teto beto, o kasubi, atetela. Pokoknya o lutu ilahe, o ba'alo binte. So pasti ta mongopanggola ta he podung belata. Dabu-dabu. Ere ma ilonu heteto. Iya. Ma anu he anta kolesterol. Repot. Sama boti ta ambu, boti ta ma sama. Sama catatan kami tadi. Sama wolo SAG. Wolo kuni. So ada gula. So ada. Wolo to kuni. Ja bo gara-gara banyak memang mo kana, makanan yang alo nto. Iya. Ti baru-baru enti kuni botiya Jumat berkah olo ta loposadia mayi. Memulo mapo ulo mulati. Ba'alo binte ngo'inta mola. Ngo'inta. Ngo termos dulang ngo'inta pulito. Iya. Iya. Iya, apalagi ta ma pilo matuju lima pila angaliya mata. Ah, olo kuni karena wilo te, wolo mongohi mayi ba'alo binte. Wawu pilitode lo lambi. Ah, memang otutu wali to otutu. Iya. Bo olo alhamdulillah mati tema de. Pilomayu an duayiyo ma heme dua. Modua, mohumbala tim te yo, ah. Banari kuni. Nah, itu. Uwito ngo'inta. Nah, itu. Itu ternyata laku. Laku. Wawu olo teto, ulo polo boti, ulo bulalo. Manggabai. Manggabai. Itu, olo, jo, olo huntala. Ikannya huntala dia. Ya, woluwo. Tima bahu-bahu wate pilohutu mayi itu huntala. Bilenthango lo huntala. Huntala. De olo to kuni. Bo lamito ma mo'olu ja bo odelo huntala momo. Iya, huntala momo memang olo wali hemola o apa? Delo lami-lamito lo lata ampe bo he o apa olo? Apa lata? Tidila. Tapi iya. De wolo hambali bolo to kantung, hambali to. Iya. Tapi wanu tinggal mohile u olamita itu de bo wolo tinangalo. Jo. Wanu boti uwe mandu, monggah uti monggah. Ya, monggah beto. Ya, tapi bo karena wolo time itu ahali da ma to ramba, pele ma popo, ya, pihali ma to rambaliyo. Ya, pati moloang. Moloang. Oh, itu modal. Modal. Sudah. Nah, itu. Itu, ma'o to pesta beto. Gaga. Ya. Itu, ya. Satu meja. Satu meja. Satu meja. Bo biasa itu acara biasa-biasa itu ulo lima itu, syukuran itu dua lima. Tidak pesta. Pesta kawin. Pesta kawin. Ibila hemota, ta to meja putih lo sate wolo anak muda. Anak-anak muda, dila, anak-anak muda to wolo, u lo deheto. Anak-anak muda teto, to u lo deheto. Karena mama nanti ti muda. Iya. Jadi tata sate. Iya. Nah, ini perlu kita masyarakatkan lagi. Ya. Iya. Bo ta to katering ta ma masa saat ini, mau. Dia bau paling mau itu. Yang penting ada ciri khasnya, ya, ada sagela. Sagela. Dabu-dabu. Yo, hulu, dia bangun di langato, wolo. Yo, wawu wolo ikan putih. Ikan putih. Ya, baru campur tauge. Tauge. Nah, itu. Olo lagi tuwe kuning, wolo potang kuliah ti. Bolowa, ikan putih, mobata u lo'ilo bongo, gami, gami. Gami lo, u lo gaga gami lo hele, hele lo bulalo. Madu itu masusa hele lo. Masusa. Ya. Iya, tala ole. Tata ingka lo. Ya, masusa. Ya. Itu hele beito. Hele. Jo. Nah, itu wanu beito woluwo, wanu omo-omolu mayi, donggo masa lo watiya, woluwo amelango hui. Tanggula ya amelango hui. Beito, beito, oh iya, teto mali potiambuwa lo hele. Ya. Hanya rerumputan. Ya. Oyoto. Ya. Hu'oyoto beito. Patabo pato'aliyo ma'o to talilo ngoputu. Ya. Lalu itu terikat di situ beito, hu'oyoto beito. Ya. Jadi dia podalo dupa to. Ya, dia podalo dupa. Hipo itu hete to beito. Ya, dorang patok ini, ini lomuto mayi wolato wolato beito. Ya, dorang patok begitu. Nah, pada tinggal apa itu hete? Bolo tahu dia peda. Waktu ngohui mawe, tanggula bo amelango hui. Pancingan sehari itu. Iya. Umpan sehari. Iya. Indah itu. Donggo omo-omolu mayi. Masatiya do? Susah, susah. Susah mo'otapu hele lo bulalo. Ndak uti. Uti berarti yang perlu. Bahkan begitu ya. Sekarang olo sebenarnya boja ima bo wolo di owali liyo tuh belum tahu itu begitu. Pekan Olahraga Tradisional Nasional. Potradnas. Sekitar delapan puluh lagi. Ya, pokoknya odito. Nah, mulai diangkat-angkat toh. Mulai diangkat-angkat toh, iya, lantaran maka nanti diangkat orang semua. Iya. Banari kuni. Jo. Wawu kueliyo bilahima latiya. Jo. Kueliyo olo tinggal, woluwo lo onto balapisi, memulo balapisi, ula balapisi. Karena itu bo gampang, itu gampang. Dengeta. Wah, gampang. Banari. Itu gampang mau. Unta polo uwito. Bolo wale ma. Oleh kuni bolo hama uwito. Dia jatuh dengeta. Bo deh, wah, dengeta ma lo dila wale. Bo deh ma lo dila wale. Mati monto yopo. Bo pomatolololo mota. Itu loh. Nah, ini yang perlu kita angkat. Bo olo-olo kuni biskoi bilibidu. Pe keras, pe keras, bo duhenga lola to lopulo-pulo. Mali olo-olo boti. Terus enak lo biskoi bilibidu itu dia bolo to hetiyo pe. Beto, wit, beto. Itu. Tapi wanu kukisi roda. Ya. Kukisi roda kan dulu itu dia mototoheto, kolo-kolo. Kolo-kolo ngoti. Nah, dia agak, sekarang dia agak lembek. Dia apa kolo-kolo ngoti kriuk-kriuk, ya, itu begitu. Kriuk, ya. Nah, itu karena sudah banyak bahan. Ya, wawu wolopolo biskoi bilibidu, bolo keke. Ya. Timayituwaliyo, mayituwaliyo itu Jawa. Ya. Mayituwaliyo Hulontalo. Itu biasa lagi beto menyediakan yang itu. Pertama tahun berapa itu ya? Berapa puluh tahun lalu jadi masatiya. Ipo sila dia li boti, lohiyo mayi boti ulo bulan ngambil. Jo. Wah, pada bos sila dia boti bu undang beras boti. Itu beito. Nah, wah, pada tinggal lo sambutan tiyo. Ya. Enggak pilaleliyo ma. Sambutan dia atu tulo mata uda'a bulan Pak Yun, bulan Pak Yun. Tinggal diumumkan ya. Diumumkan dalam sambutan ya. Ya. Menyiapkan. Ya. Enggak langsung dia promosi ya. Nah, langsung. Boti. Wawu meja hilutuwa nomor. Di meja 4 wali. Oh, enggak pila kali. Enggak pila kali nomor. Wah, datang, dia datang boti di meja apa. Iya. Supaya ja mali polele ya lo tamu olo ti, angge yo ja lopolele lo tuwani to ta. Makanya ma pilih mulo-mulo. Indo itu. Balate boti ti Japangi, hati-hati nago. Oti lali. Oh. Kasubi hepopobi, oko tontongaliyo po olo uwito. Kasubi. Wit kasubi hepopobabali ke patah. Oh, enak. Boto lami itu kan, oh, mati, oh, sakila moluang ada susah. Iya. Pele mayi olo. Pakai tahula. Gula putih. Iya. Atau pahangga. Apa na ilalo lo pahangga? Lo pahangga, ya. Patah atetela. Iya. Lu palami to madeli ta'at. Perlu olo de pe kue beito sanggala, ya? Iya. Atau de pe manisan kola. Kola. Kola lo lutu. Kasubi, lo lutu. Lutu tahu limito. Ya sudah, lumadu ma pombu tadi. Pemahe umayi boti haya. Oh, ini ya tuh. Ini. Wolopolo ya tan mana, nah, ta to katering ti. Kan he paling mahe uwalo menu ti udaha tam pola huli bo ma uti pola huli mo. Nah, nah, itu yang perlu. Dak ito oluwo, karena Karena sekarang ini yang dulu-dulu itu yang diangkat. Jo. Kita uti masatiya uti. Kuni watiya pernah to luar daerah, jalo na beto lo ta menu odito, ngoli oluwo odito. Nah, itu. Kalau tradisional beto, oluwo, oluwo. Itu. Disadiawa. Mesti itu beto. Benar. Orang tua lo mesti dia. Disadiawa to. Jo. Supaya uti asli ya. Karena pernah watiya botiya lo na'o dari Pulau Tahu. Ya. Wolopolo boti terbuat dari labiya boti. Wolopolo boti. No. Lo tanah. Dalam ugu, dalam ugu. Iya. Apa? Papeda. Papeda. Papeda, iya. Ma to lipu limongoliyo. Ya. Dah nginap di hotel to. Ya. Botiya. Ma dulu to le mayi papeda, oh, ma boti uti papeda ti. To hotel uti. Ya. Jadi popola mito le boti uti papeda. Nah, begitu. Begitu. Oh, pata'o botiya ma tiluwaliyo mayi. Ya. Ne tiluwaliyo mayi. Dan kalau engkau bilehe, bilehe watiya uti monga, lo boti monga uti. Bilehe mao lo monga lo ulu'u. Ya. Oh, dia bilang mali alo lo ulu'u ti. Ya, ta bo ja tawulo Thomas teh. Ini memang ta ahli liyo. Ngointa ma'o liyo, ta pun-pun tiyo pun moduhengo. Oh, bilang apa dia mapang kembali? I olatiya, ya. Karena de'u ti lodunggaya, ta de'u ti lodunggaya, lo tilihat to meja. Pata'o wolo bibilohe amiyatiya. Kan, wah, dia mentu tahu ya, dia sudah uti lo. Dimakan aja, nggak apa-apa. Ya sudah. Ya, enggak amiyatiya, malah lidu. Ya. Oh. I olatiya mahe ta motolo watiya. Pilo'iya limongoliyo kan amiyatiya ngolota motolo. Ta motolo. Nggak usah digigit, langsung telan aja oleh telan aja. Banari kan, Bo? Ndak, wih. Bo boti ma tabuliyo lo kakak boti. Oh, odito, oh, tabuliyo, e? Jo, ma dari tilumiti. Dari tilumiti cair boti. Iya. Nggak ada, bolo olo luwangi, olo itu. Oh, ada bolo. Oh, tapi jo. Lajang, lajang boti. Wah, ini ma dari wilahe. Bo'o penu de wilahe. Wih. Bo'o penu liyo, e? Dia bilang, bo diya. Bo diya calo u monga ente-ente, iya milalu, iliya melatiya, ulatiya. Mau moduhenga, bo. Boleh ma tambah, Mas, dia tu dia bilang, "Bonte wa pata'o bo ja duhenga uti, do ti wa lo duga." Nah, itu, karena ti di hotel. Ya. Ya. Itu, ma usiliyo lo ta hotel odito. Tahu acara popola huliya ma odito. Ya. Itu. Usaha, lupa olo boito nama catering itu, tapi lo Polahuliya liyo boito. Oh. Tapi dengar-dengar, Pakuni, kalau meminta diadakan. Oh, gitu, gitu. Sesuai wolo, ya, istilahnya permintaan. Permintaan. Apa? Rezeki wolo. Wolo. Balis. Si. Ya, oh, ya. Kono uti. List makanan. List kuliner. Nah, itu. Ya. Nah, ini yang perlu kita angkat. Jo. Banari, Kuni. Itu begitu. Kolombengi, betul. Wawu kukisi u mahe modu'a olo botimu. Ya, bolo u topata aliyadala. Aliyadala. Jo. Pin bo keke'i, tipis-tipis. Itu, satu kali talan. Ya. Onde-onde satu kali talan. Onde-onde, ya. Biskoi bidi-bidi satu kali talan. Oh, odito olo sabongi, jo. Iya. Oh, olo sabongi bo ngilu wali. Sabongi mini. Nah, olatiya lowali ma'o onde-onde uti. Onde-onde. Wali onde-onde satu kali talan. Ya, mahe polanggula adito, onde-onde kecil, mini. Mini. Bo onde-onde satu kali talan. Wali lunta, kalau mahe tololo. Aku moleta watiya. Onde-onde satu kali talan. Aku moleta hela. Odelo onde-onde mini, onde-onde ukuran kecil apa? Watiya onde-onde satu kali talan. Mulai cara tuh. Popolulu olo odito, popolulu. Kalau mini-mini, macam itu sabonginya. Nggak ada beda, ya. Beda. Dia pele masak kan jalan dia iluntung yuk dia. Iya, iya, sanggala lo. Oke, tingga u mini boito, iya, popolulu. Tapi sanggala lo praktek hula-hilu latiya. Iya. Karena dia butuh hila lo bulo. Hula-hilu boti lo praktek. Ontonga mayi limongoliyo mo'opo mohama tuwawu. Tuwawu. Woti ma jari, ya, totolu. Mohupeta'i totolu. Mawamu-wamulo. Iya, de ma lupi-lupi botiya u tunu olu'u ita. Nah. Yale-yale wawu tihungo botiya. Ya. Gitu. Kan boti tunu wawu ti'ombu lo olu'umu. Oh, tahu lo, tani ngole weto. Iya, bo uwito pohe'upo. Ya, tali eskapator ti. Ya, tali ngole eskapator botiya u totolu botiya ma lolata pe. 3 sen. Totolu, totolu olo wa'u paling mana mayi bo. Boli mana? Ibu capat abis. Iya, latiya boti wopato boito. Wamu-wamulo ti, bo. Ya, tamani wamu-wamulo. Oh, nah, ilotinepa li. Wa lima, ui, bangganga da'a ti dinti. Wah, bangganga lo, iya, itu pengalaman. Anak lihat dari jauh, ente pe hula-hilu itu. Tingga diya odito lo bahasamu. Bolo, wala tamani ma ngota. Pantas capat abis apa? Wah, nah, nah. Wanu uwito kalakuwani hula-hilu boito modunggaya wolo tamani SMP, SMP reuni. Iya. Mehuli mayi boito hula-hilu boito. Iya, iya. Karena waliliyo tingga istilah ini. Iya. Ngobangga. Ngobangga. Ngobangga ngama. Ngobangga ma. Ngobangga. Ngobangga. Iya. Ngama mayi. Iya. No, gaga. Ya, oh, gaga oli tokuni, iya, mampu huli me ulu. Wali-wali mayi to ngopanggo. Jadi mo'ela mayi masalah to. Iya. Bo keke'i mayi helo. Betul, betul. Helo olami tami boito helo. Betul. Nah, itu. Ya. Wawu, nah, ti popobilola to mongowala'o mongowombunto. Alihu tiyo tetap bertahan. Ya. Coba itu. Dilestarikan. Banari. Popolu otolo. Jo. Untuk itu. Bal ai walaupun, apa, tutulu ombongiyo olito, wah, ngadi anak-anak muda lo jangan mangami la motila odito. Jo. Ya. Tutulu ombongo. Jo, wanu olanto ngomong dila kata. Dia olatiya, dia bolo tomu lah. Dia kata anak-anak muda lanto ngomong kata, boleh mengko wolo. Wah, tetap. Tetap. Ya, mengko ngomong. Oh, bolo woluwo u yilala ma'apu, jo mongodula'a. Jo. Jo, tingga de ma insya Allah ito modunggaya to diminggu pe'e. Insya Allah. Insya Allah. Bolo woluwo u yilala ma'apu, jo mongodula'a mongo'udula'a, tu'udu ma wakutu u mayi momutu wawu ma waku-wakutulo u mayi mobubulo, watiya ti Pakuni. Watiya ti Pa'ade. Inde bo odito po amiyatiya mohintupo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tingga de ma mahe mosalamu yilo lo matiyo dudulo. Olo hidiya. Mojabu ti mohu. Ebe ta wassalamu ito lo. Magaga dung he. Berarti sebagian DPKB itu. Iya, kan ada di sini karena kan. Anak so baba ini kan, baba halus pegang DPKB. Kan. Aduh. Pak, foto. Jalo, jalo, bolo, Pak. Wah. Tapi mau sampai. Wow. Anak kasih mati ti. Pasti saya mau. Wah, kamu tapi mau heo. Udah dipatah foto mulu. 11 menit aja.